lamate a dingin tuinah zan khuamial hong hi zel ahih manin Pasian in sun le zan a kikhelna mun kawmkalah leitung mun tuam gam tuama om Zomite Pasian in a kimukik thei leh ZPCC media te hanciamna tawh hih lai paninah live tungtawninah i fundraising ahi zongin i Zogam galkap ZRA Eastern Command dinmun ahi zongin ZPCC i nasepna ahi zongin a hun zuinah gen theih a omte kigen khia zelin sum le pai taleh i Lucky Star One taleh i gen theih om bangbang kalsiminah mipite tawh kizakhawm thei dinginah Pasian in cidamnate hong pia in tuinah a nihna zaninah zong hun khat i mankhina, tuninah zong hun nihna tu kala dinginah tuni a nei suak ahih manin Topan zingpha mataw cidamna hong piak ciangah zingpha khatvei kici sansan dih ni. Nitumna lamte nasep hong zomsakah inn lum lo lum hong ciahpih kiksak mataw nasepna paninah gimna tawlnate panin inn lum lo lum zuana vai tuamtuamte ah maban hong zomsak zel i Topa i biak Pasian Jesu minthanna pahtawina khempeuh tangta hen o. Tuinah live hong ente na hi zong unah i aw zong hoih hiam hoih lo hiam cih zong comment zong na pia unla kitel hiam kitel lo hiamah tua cianginah share hitaleh comment hitaleh YouTube panin ahi zongin hong ente na hi zong un comment hong pia le star hong piate na hi zong unah i gam le i minam a dinginah i hih theihna i sep theihna tuamtuamte tawh mapang khawminah hih banginah kituah khawm diamdiaminah Zogam a zun khawm ding le Zogam a puah a zun dinginah mapang khawm Zomi u le nau a kuama khempeuh inah tuninah Pasian kiang pan hong pai thuphate a ngahkim dinginah i kideihsakna le thuphate i kipia kik sawnsawn hi. Tulaitakinah ZNV khop member a lut nai lote zong lut zawh sawminah zaninah zong nih le thum zong kibehlap ahih manin i gam le i minam a it a vei a kuama khempeuh in tuninah hih lai munah ZNV khop member lutinah ZPCC pawlpi sungah lutin i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi a i mabante khawmpi thukimna mabante i taleh i Zogam charter te i taleh i dinmun Zogam khanlawh nading le Zogam cialpite i dinmun Zomite inah tulaitak i dinmunah minam sungah buaina ahi zongin minam khantoh nading ahi zongin i minam inah i kipumkhat theih nading ahi zonginah tuninah hih lai munah kalsiminah a hanthotna le cialpina i bawlnate tungtawninah a khanglo le gam le minam a vei zong tampitak i kibehlap mah bangin tuinah ZNV khop member a lut nai lote zong a hun siminah a lut i om mah banginah lut man 100 hinah khasiminah zong a pia zote inah monthly inah 30 dak kipia hi. Tua zah donginah i gam a ding i galkapte a ding ZPCC pawlpi department te i nasepna a dinginah sum le pai thalawh inah nai tha tawh na semin kuanin tua tawh a dingkhia a i minam i gam a dinga na seminah sum a pia khasi mama a pangkhawm hih lai munah ZPCC pawlpi sungah a kihel khempeuh i theih dingah tuni donginah i galkapte a dinginah a kisam bang sepzawhna panpihzawhna a om bangbang sum le paite kikhakin makaite i nasepna i taleh media i taleh Kawlgam lam ahi zonginah federal affair ahi zonginah sum le pai kisam a tuamtuamte khempeuh ah tuninah ZPCC inah a hih theih zainah hih lai munah tanu tapate nasemte khempeuh in a piakkhiat uh khasiminah a piakte uh tawh i gam kizun hi. Tua ahih manin i gam sungah ki-it kilemna om nadinginah tuninah i Zogam charter mah hong thupi penpen ding hi. Tua ahih manin i kilempihsa le i kithutuah nasa om banginah i Zogam charter tungtawnin i gam sungah tulaitakinah i makaite nasepna ahi zonginah maban tampitakte hong zoto thei-in i gam sungah ki-it kilemna le khopite hitaleh Tedim khopi a beisa i gen mah banginah Tonzang khopi cihte zong tuinah mipite kuakua kuamah kideidanna om loin sanggam unau laizom khat hihna tawh i gam i lei-ah tengkhawm khuasakhawm dinginah mipite kuamah buaina om het loinah i galkaptenah tuninah Tonzang khopi zong ciahsak thei banah bek tham loin i Tedim khopi zong tulaitakin a zuan laitak uh hi. Tonzang khopite hitaleh Tedim khopite hitaleh Falam khopite ah tutadih inah kumpi nasepte zumte sangte a kizop kik theih nadinginah Kawl kumpi in zong a kisam buhtang antangte ip 1000 kim, ip 800, ip 800 kim bang khakto inah sathau, laibu hitaleh cih bang donginah, sikkang siktang cih donginah, i khuapite ah a kisam banginah, i mi amau na semto inah, tulaitakinah i gam i lei-ah genthei haksatna kawmkalah tua banginah pawlkhatte i gam sungah haksatnate paninah tawm bang tang thei zaw deuh dinmunah ominah, Tedim khuapi bang tu tadinah van zuak hitaleh, sai van hong hitaleh, a tuamtuamte Khamtung gam paninah a tuamtuamte kikawm suk, kikawm tohna, na tampitak ong lem ahih manin, na tampitak mipite in phattuam lawh cih, tuninah media tungtawninah i zaknate kihawm sawn hi hang. Tonzang khuapi zong tua bang mah inah, tulaitakinah, zan a i geninah mi 1500 bang khuapi ciah ta inah, ciah nai lote zong tuinah a banbanin a ciahciah, lamkalah a om zong om, inn lum lo lum a zuaninah pai thei uh cih pen tuninah i zak hi. Tua ahih manin i gam sungah ki-it kilemnate om theih nadinginah mapang khawm hi hang. Tua ahih manin zaninah Suangsang khua paninah ZPCC, ZRA EC a dinga i gam, gamke kician khatah i din theih nadinga mapang nasem ahi Pamang lamkalah ong kisuam lupsakna hanginah ZRA EC te zong sigal in ah a phual ah a zak phet mawk in ah va delh thei pai in ah amau zong va pha thei, va gal thei cih thu hi. Tua ahih manin Pamang sihna hang in ah zong tuni in i dah mahmah a, sisan tampi a kituhkhia, i Zogam Charter a kipan, nasemte a kipan, i galkapte a kipan, Zogam a ding in ah luang tampi a kituhkhia. Dena i video etna zong ah i Lai Siangtho tawipa zong in ah hanmual ong liamsan khin ta. Tua ahih manin ah i videote i et ciang in ah tua sungah kua teng dam lai, kua teng na sem lai, minam le gam a it taktak kua teng cian lai hiam cih pen dena i video i hon masakna sungah zong tampi tak kilang thei ding, kimu thei ding hi. Tua ahih manin minam it le gam a zun nuam taktakte in ah tuni in ah kihawmthawhna le kigensiatnate sang in ah sepna le kalsuanna le itna le veinate bulphuh masa zaw in ah tua tungtawn in ah i gam i lei kizun zaw hi. Tua lo in ah pawlkhatte in ah kipawlna sung khat tawh kipawlna phuan tawm, phuan tawm in, makaite gensia in, kithutuahna sanga gensiatna, sepna bawlna bang om hiam cih bang in ah gensiatnate a om ciang in ah, mindeihna zadeihna dinmun ahih manin kipawlna sungah tua bangte tawh kithuah theih khopna om lo ahih manin, tuni in ah i Zogam Charter hitaleh, ZPCC hitaleh, ZRA EC, hi ciang i tun nading in ah a beisa kum 5, kum 6 sungah Pawi gal ahi zongin, sum le pai haksatna ahi zongin, i galkapte sihna manna ong tuak ahi zongin ah, na tampi tak i makaite a kipan gensiatna tampi tak i tuah kawmkal ah Pasian in ah tuni in ah haksatnate ong zawhpih in, tuni in ah i gam a lei a zun zo ding, a kem zo ding, a huai zo ding in ah i galkap mangte ahi zongin ah, ZPCC sungah i makaipi teng ahi zongin ah, tuni in ah Pasian cidamna ong piaksak in, Pasian in i thungetnate ong dawng in, i thungetna gahte pen a hun zui in ah kiza toto ding hi cih pen i upna hi. Tua ahih manin tuni in ah hih lai mun ah ong en khempeuh in ah i gam i lei a zun nuam, i Tedim khuapi hitaleh, Tonzang khuapi hitaleh, khua tuamtuam ah hitaleh a zun nuam, a kem nuamte in ah i galkapte kisap annek tuidawn nading in ah, pek khat pek nih a pia nuamte in zong kipia thei tawntung hi. zpcc.net i website tungtawn panin ah zong kipia thei ding a, i GoFundMe zong panin ah kipia thei tawntung ding hi. Tua ahih manin i galkapte in ah huih tawh dika gilvah hi khin sam lo ahih manin ah, annek tuidawn mah kisam ahih manin, sum le pai mah tawh mapang khawm ni. Kalsim khasim in ah, thaisan mah bang in ah khasim in ah, note piakkhiatna mah tawh i minam galkap, ZRA Eastern Command te a ding in ah sum le pai kikhak tawntung hi. Tua ahih manin thasan khawm in ah i kipumkhatnate mah masuan in ah, tuni in ah i deih Zomite in ah ei le ei thuneihna, gamke kician khat i tun zawh nading i masuan, i thuzuih, i Zogam Charter te hitaleh, i policy tuamtuamte hitaleh, i makai, i mai-a paisate nasepnate a zun to, a puah to ding in ah, a kalsuan toto tuni in ah ZPCC pawlpi taleh, ZRA Eastern Command taleh tuni in ah maban tampi tak Topa in ong zawhpih ahih manin, hihte khempeuh i thungetna hang hi, mapan khopna hang hi. Kuakua in ong langpang zongin ah, tuni-in ah i minam makaite hi taleh, nasemte hi taleh Pasian ong tonpih in i gam a kizun thei suak ahih manin nakpi takin ah lungdamna a gen hi hang. Tu-in ah member lut nai lote zongin ah ong lut un i cih mah bangin ah i comment zong ka na sim ding uh a, i gam le i lei a ding kithutuahna hi zongin, mapan khop nading ahi zongin, na gen nop bangbang, na at nop bangbang uh comment kipia ziahziah thei hi. Tua kawmin ah tu-in ah la dawng khat ngai masa ni-in ah, tua khit ciangin ah Sia Hau Mung in ah ama tung panin ah Pasian kammal tawh ahi zongin a diakin ah minam nasemte in ah Pasian nasem mah banga kituat a, hanciamna a neihna uh tungtawnin ah thapiakna hi zongin, Pasian nasemte bekin biakinn ah Pasian Lai Siangtho, Pasian kammal gen bek hi loin ah i minam nasemte in ah ki-it nading, i gam kipumkhat nading, kilamzawh nading, thahat nading, minamte it nading, kha sungah thahat nading hi taleh, tu laitakin ah i minam ki-itna, minam khantoh nading a nasem taktak ahi Pa Pau Ngaih Mang, lamkal ah ong kisuamlupsak, Singnuai mi thautawi kipawlna ZNA kicite in ah ong suamlupsakna hangin ah ZPCC in ah statement a suahkhiat mah bangin ah, dahna kahnate tungtawn panin ah zong hehnemna hi zongin ah, nidangin ah i Pu Cin Sian Thang in ah a si ngam lo peuhmah in ah minam gamvai sem kei ni a cih mah bangin ah, luangkham a i minam makaite nasep mah bangin ah, tuni dongin ah i Zogam Charter, Pu Moses Kim Toy Zen, Pu Pa Mang ahi zongin ah ong nusiat ciangin ah na kisa mahmah hi. Tua ahih manin khuakim khuapam hi taleh, Suangsang, Ngalbual, Buanli hi taleh, Tuithang, Tungzang, khuakim khempeuh in ah a thei lo kuamah om loin ah, mi hoih khat ahihna le mi kician khat ahihna tungtawnin ah pammaih kisa mahmah ahih manin hih pen nakpi takin ah dahna zong i pulak hi. Tua ahih manin tu-in ah pangkhawm ni, thasan khawm ni, mi gam mi lei ah a teng hi kei hang, mi gam mi lei ah a khuasa hi kei hang ci-in ah, Pu Lengtong Pauno in ah la a na phuah, la a na sak mah bangin ah, tu-in ah pangkhawm hatna, thasan khawmin ah kipumkhat ni cih tua la ngaikhawmin ah, tua khit ciangin ah Sia Hau Mung in ah ama lam panin ah Pasian kammal ahi zongin, minamte i ki-it nading, kipumkhat nading a thu bang hiam cih pen online social media tungah mi tuamtuam in ah gen mah taleh a kipumkhat nading taktak a thu pen gen cian lo ahih manin, tuni-in ah hih lai mun panin ah i kipumkhat nading taktak pen Malaysia Conference International khawmpi thukimnate tungtawnah kipumkhat thei ding hi hang cih pen tuni-in a kihanthawn hi hang. I Zogam Charter-te a kipan hih i makaite gam tuamtuam pana kituahkhawmte i hong bawlkhiat, i Zogam ading i kalsuanpih thute khempeuh tungah kipumkhat lehang a beisate mah banginah, kihehsuahna, sisan luanna, kimuhkhialhnate hong bei pah ding hi cih pen tuni-inah i upna le i thungetna hi. Tu-inah hong nusiasa Pu Lengtong Pauno inah mi gam mi lei ah teng hi kei hang, pangkhawm ni cih tua la ama i phuah mah ta, i ngai khatvei, hih paninah ngaikhawm ni ei. Sawlna kimang ni, sep ding nek ding a omte zong sem khawm ne khawm ni. Thawihin na na te da pulin, na kong gak na lutuku in, a tawntung kiimsa nomin, un hong ngai zo ta. Mah tawh i gam i lei i zun zia ding, i kipumkhat zia ding mah na phuakin, a semkhawm a bawlkhawmte i hihna le gam le minam a dinginah mi gam mi lei a teng hi loinah a kipumkhatte i hihna la na phuak ngiatin na sa ngiat hi. Tua ahih manin mi gam mi lei a teng hi loinah a semkhawm a bawlkhawm a nekhawm a dawnkhawm Zomite i hih manin a kem a zun ding a puah dinginah tuni-inah hih lai mun paninah a kihanthawn hi hang. Topan a thakinah i gam i lei a it ding a puah a zun dinginah hih la tungtawn maninah thasan khawm dinah Topan thupha pia hen. Tu-inah Sia Hau Mung tung paninah Pasian kammal tawh ahi zongin ama gen nop bangbang tawh minam nasemte tungah thapiakna, ki-itna, kipumkhatna, tulaitakin i gam i lei ah ZRA Eastern Command ahi zongin, ZPCC ahi zongin Zogam leitang kilam nading, Zogam state dinmun gamke kicianah i din zawh nadinginah hanthotna, hangsanna, thapiakna ama tung paninah ngai ni ei le. Khai le, nuam a ngei, Pu Pau Kap, nuam a ngei. Nuam mahmah i ngei, hun nong piak. Lungdam zel ei maw taw, ka Zomipih a kuamah peuh. Tuni ciang ka gen theih zel mah banginah ZPCC, ZRA Eastern Command i pil i siam man cih hi loinah Topa ompihna ahih manin, tua maninah Topa ompihna i ngah zel maninah tuni ciang kikalsuan thei, haksatna om lo hi lo a, hong gen siasia tawh ahi zonginah i nasepnate ei zong a man pen kihi tuan lo napi inah i hunte pia toto a tuni ciang i kalsuan zawhna inah Topa ompihna ahih maninah nakpi tan lungdam. Hong etsak a kuamah ciat thungetna tua i zong sum le pai tawh ahi zonginah hong panpih ka mipih a kuamah ciat tungah zong lungdam hong ko nuam behbeh ing. Nuam a ngei maw taw, tulaitakinah leitung khon luanzia i et tak ciangin gal le sa tawh pulnatna a thak khawng zong om to inah ahi zong hihte khempeuh i et toh tak ciang lunggimna vive hi inah. Tun Russia gal bang pen hih news pawlkhat bang a gen uh tak cianginah galpi khatna lai sangah sawt zawta hi. Tun Russia te banginah a nuclear tawh kap ding cih khawng a cheng cheuhcheuh uh hi. Tua dan khawng hong hih takpi leh leitung pen a lauhuai mahmah, a dahuai mahmah thu hong suak inah. Iran galvai khawng zong tu-in US midterm November ciangah a om ding hi in, tua pen Iran te banginah amau i ngaihsutna Trump in a midterm a dingah credit deih ding ahih maninah hong kap ngam lo ding hi, bangbang cih ngam lo ding hi cih in makai sungah Iran naingai hi, makaite inah tua banga ngaihsun hi tuak. Ahi zonga i pu in pen tuntu sung bang hong nuai kik. Iran te inah Apache a vanleng hong kapkhiat tak cianginah nuai ciang nuai kik cih bang. In hih mun san bangah Trump i a piattana pen Iran tenah tel semsem hong suakin tuntu weekend sung bang Trump in a gen tak cianga ceasefire bang hong lemto kha ding in tua amau i agreement khat ngah thei ding cih khawng dong kigen kei venah, Pu Pau Kam, nang tua pen na um zo na hia cih khat nang i muhna zong hong dawng dih ve. Thei, tu laitak kei bangin bel ngaihsun thei lian keng maw, kei mimal muhna bel lawmte amau le amau tu tadinah kimuang mahmah lai zel hiamah, a kimuanute lah kilem ding lam ut lo. Ahi zong USA banginah a kap kik uh cianginah lah kilem ding lam bang ong ngah zel cih bang mate. Inah amau i gam sungah tu laitakinah haksatna bel tung mahmah le kilawm maw. In namgim tui hang ahi zonginah, lamkalah i taleh tuipi tung aite lampite kikhak cipinah tuate tungtawn man zong mipi gam sung gentheihna bel lian mahmah le kilawm news-te i muh cianginah cih banginah ken ong genthei ngei. Israel-te bangin tun tu laitak Lebanon ah Hezbollah-te nuai a ciah nuai. Gaza pen vut le vai suak khin tun Lebanon nuai a ciah nuai hi mawk ci leng hi mun san bangah Gaza bang mah inah ong suakin na om hi. Iran bang bel tu ciangciang amau zong gam lian le thauvui thautangah zong kimuangmawh lo ci ni inah, ahi zonginah ahi zawh tan khat bel amau zong pang keikai le kilawm maw. Inah Gaza khawng i cih bel amah Iran-te i pana pattah mah khat suakin Iran khawng mah thahat cia amau zong Gaza khawng Hezbollah khawng a thahat hinah Iran mahmah bel ong thakiam le bel a zenzen inah a gam khawng bel ong bei ding, a bei ahi kei zonginah a galkap tha ahi kei le gentehna inah galkap thuneihna bel ong kiam mahmah le ki, le kilawm sa ngei kei muhna. Amau bel tuan na cih dan mah inah Iran-te zong a lungsim uh khauh mahmah. Israel-te zong lah a khauh mahmah tuak hi mawk mai maw. In a lauhuai hi mawk mai in hi munah tua dena i gen Russia le Ukraine bang pen tua news pawlkhat khawng bangin naingai tamate pawlkhat bang a genna hi Germany-te bangin tuma kum thum, kum ni, tua Trump hong kipat cil lamin Trump in pen ni khat ni cianginah ti sang phauh ding hi, Russia lam hong pang ding hi ci khawng a gen pen tun zong tua dan pianpian hi ci a thu inah Trump leuleu inah aman amai ngimna pen Russia lam pa hi tuan lo napi in Sen le Russia kipawlna pen aman khen nuam inah khen le pen Sente lam thanem tua amau i deihtak kizopna ong thakiam le pen aman a ut cih khat tawh. Hinah hi bangin a huampi inah tel kei leng bel Russia lam a pa tawh kibang ong suak. Tun tua mana Russia tawh kipawl nuam mana tun aman NATO-te hi Europe gama a galkapte bang sawh ding bang gel kei ci leng hi mun san bangah NATO lamte zong lah mawhsak ahi zong amai idea khat zong lah na hoih mahmah veve cih dan khat. Nang tua mun bangah nang koi bangin na ngaihsuna? Trump i amai a policy zuih zia maw taw. Hih lian bangah bel kei bang bel lawmte gam lian pipite hong i kimawl zia ci ni inah amau i kimawl zia i et cianginah ngimna Russia i taleh China i taleh USA i taleh deihna tuamtuam a om tek. Tua kawmkalah tu tadih Ukraine le Russia bang zong khawl lo kikapkap mate Russian lah kap zel, Ukraine lah kap zel. Tua kawmkalah Sente tawh lah USA kihel zel cih bang hinah hih kikal tengah NATO tawh bang zong a kilem lo bang khatinah lah ong om kei zel lah kilem zel cih bang hin hih sung tengah a thama bel zong amah i policy bel bang ci gen ding ia pawlkhat tenah amah mawk gamtat hi zong ci zel sam a pawlkhat ten lah a thei lua hi ci zel sam inah tu ciangciang bel gen hak pian mawk kei mi maninah bel a tua ci ei cih lian bel gen thei lian keng inah ahi zonginah A nasep dan uh bel a lunglut huai mahmah khat hi cih bel kei muhna hi. A haksa veve khat a bel ahi dan amau a sim thama matih mata ci ding maw? A kivatvat uh hanga sipuai pia kizop loh phamawh zel ci bang maw? In a thua bel hi politician ten a gen cia thuamin ah amau i superpower pen a Sente i sipuai hong hat lo mahmai cianga a tua pen hi a Sente diktak a hong nuai nuam lo mahmai cia tua teng tawh amang kipat pana diktak hong hih to mang tak cianga tua ei hua a khawn tax tariff vai khawngah hong thih to mang. Tua mana zong a diakin US Zomite bangin a huampi inah 90% bangin thuam hong kah le sipuai hong hoih dingin ah stock zong kah to mang ding ah i manin a cih pen a kipang khinkhian ahi zonga i ummawh bang lian hi loin diktaka amau i superpower hong patau tuak unah a US inah a tuang patau takcia diktaka thuamin ah US, Sente sipuai tawh a tuamtuam tawh hong vat tak cianga hi ciang a kitung to hong suak mah inah in telpak kei leng bel amai thuam i kimawl dan telpak kei leng bel zong a kitelkhial mahmah ding. Ima e. Khat hi samang tua kiciang ahi zong inah kei bang bel ama i Pasian thu a hat le hat loh pen bel takan dah ci ninah hi a Pasian thu lama pen diktaka ong kalsuanna le hi White House khawngah zong diktaka thungetna khawng ong hih toh tangtangnate hangin bel kei bang ama pen paito mahmah veve ding hi cih khat kei bang tua bangin mu ing. In tua le nang tua Taiwan vai bang hi le thuamin bel kei khut sungah Senten hih ngam kei vak ci venah a cihna kha bel om venah Senten zong lah a nuai nuam mahmah hong suakin tua bang thuami hun sung bangin ah Senten hih ngamin pan ngamin na um hi a a thua US te bel 100% a policy uh kikhel peuhmah lo hi cih pen a gen tohtoh mang suak ci le. Hi Taiwan zong bel a lunglut huai khat hi mai maw taw na gen cianah Sente lah hawl sawm lo. Inah US in lah Taiwan a hih theih lai ting bel panpih veve ding bel kin ummawh ing. Inah ahi zong inah Taiwan zong amau tumtak khat mai inah zong a kuakua in a gam a do a a khoih nuam a om phial le zong amau le amau zong a ding zo ding le a dal ding ngiat mai inah bel kiging kei uh cih bel a media tungtawn inah mu hang inah Trump i sep sung inah bel a hong hih liang kei uh le zong a kikah a lungduai zaw mate Pu Biden dan a a lungduai pian cih khawng inah sep khak zenzen le bel a Sente bel zong amau le amau bel hong sem pah lelin um in kei muhna ahi zongin kei mimal muhna ahi le Trump i sep sung inah bel zong hih ngam khol kei in cin ahi zong inah Trump i sang inah democracy a panpih zaw makai hong kah toh le zong a tamzaw inah zong panpih ding inah ken a kei mimal inah muhsak zaw ing panpih veve ding inah bel lamen ing cih khat kei i muhna hi. Inah tawh ciang a comment khat zong mei den ciang zong a thulu den a hehnepna cihte zong hong pai in cin tua bel thumasa teng hi ei comment a kong dawnna maw? Aw, aw. Lungdam i tu sung tua US te i amau i Burma e ka dia tua sum pawlkhat a piak vai khong bang Kawl media khong kigen kei vena. Tua mana a tuamtuam PDF a NUG lam thapia pawlkhat bangin zong a hoih ding khong gen kei vena nang na koi ci mu a tu laitak bel ei deih le deih lo thu khat hinah Kawlgam pen a zata kumpi a mi a kibang zong inah tua khat hong kihei khin suak ci le na koi ci mu a nang a NUG lamte hong hat zo lai veve na um a hong beibei dingin na um a? Kei bang bel kei i mimal lian inah bel a kipat cin inah bel a NUG ta le a Kawl kumpi a langpangte bel zo in bel um lo. Bang hiam cileh a Kawl kumpi zong amah a Kawlgam a dinga makai khat le kumpi a sep zawh pen amau mah na lal zaw veve uh inah, tua tungtawn inah ka muh ciang inah, nehpak ding bel haksa inteh ka ci hi. Kei muhna a tung lim inah baih lo ding hi. Tua ka ngaihsutna kawm mah inah, nidang inah i Pu Cin Sian Thang inah, i Kawlte pen thauvui thautang tawh zong a baih ding hi nawn lo, a thu mah tawh i phut a, i nial kei leh a baih ding hi nawn lo a cih dan mah inah ka lungsim a hong suak inah, kei i muhna bel NUG-te khawng ahi zong inah, a gamdang pana UN pai ding ci-a 2021 kim tenga i dian kei, 2022, 23 tenga inn le lo teng hal tum sawm a mi a sa, a kuakua cih zong ki-itna zong om nawn lo. Kiphialkap, lungkim lohna om le kithat ngam sina a kidian laitakin a bel zong um zo tuan keng. Bang hiam cileh Kawl kumpi pen amau a ding inah bang cileh gamdang tawh zong kizopna amau pen, thu tampi ah na om khin veve, na zawh pak ding bel baih ken cin, ahi zo, ahi zo kei zong inah i suahtak nading taktak pen thauvui thautang tawh kipat khit teh, a suahtakna pen hong zekai ding ahi zong, a sunga a thu a la pen bel hong buaihuai mahmah i cih tua dan, tua dinmun dan mah inah ken, Kawl kumpi mah inah hong makaih zo zaw veve inteh cih tu dinmun ah kei mimal muhna tua danin la phot ing e. Lungdam e le, in i news khawngah i muhmuh mah bang inah Kawlte bel amau kihei mengmeng, suci mahmah zong NLD tua Pu Cin Sian Thangte ZNC hun lai-a 88, 90 a kithuah toto hi napi-in, a suci mahmah makai-a 13 kum ciatciat phiat zui kau puai hong lut in amau ti sang phauh masa. Tua mah banga tun tu laitakin zong amau a lungsim uh pen koi lamah lemzaw cih ahi kawikawi ahihna tawh kizui inah, i muhmuhsa mah banga bu naga te khawng bang zong amau len huan ziau, i Kawlgam ah PDF a khauhpai pawlkhat makai te khawng a len hong huan kei napi-in, Zogam khawngah tun thautawi kipawlna thak khawng bang zong hong om to kei mawk ve. Na nang hite pawl na koici muh mah a, amau i gimna pen koici ciang hi na um a? Tu tadin ah bel kei bangin bel ka haksa bel haksa mahmah in cin, amau lam dinmun zong kuakua thautawi ahi zong inah, ahi zongin tu tadih i Zogam lam hitaleh Chin State sung bangah i galkapte mah Thantalang khuapi khawng mah lut zo khin banah, Khalkha khawng mah zong bangmah ci lo, ei Chin State a ding inah i gam a kikhel nading dinmun ah Khalkha bang zum le Chin State a dinga i capital mah tawh i khuapi ahih banah, ei a khua neuneu inn 800 inn 1000 kimte mun ah i lak hang inah, inn 3000, inn 4000, inn 5000 omna Khalkha khuapi cih bang ahi zong inah, Kawlpi pana inah inn suk le hang khuapi dangte bangmah ci lo in, ahi zong khuata le khuapi neuneu ci ni, inn 800 inn 1000 kim inn 1000 val deuhdeuh kimte a siat hang inah kikhel lua in bel um khol keng kei mimal in, Chin State mahmah i khuapi Khalkha bang zong bit mahmah i cih ni, galkapte lah kicing, vanlena kicing, galkapte zong nasepte uh a tuamtuam ah a zumte uh zom kik thei, khuapi zong Thantalang a kipan, Mindat a kipan a lut kikkik hi ta inah, news khawng i muh ciang inah tu tadin ah bel, galkap mah hong lal pen phot suak ve maw? Hi mah e, inah lamdang ka sak mahmah. Tun ei mi sung khawng bangah zong a thautawi kipawlna khawng a thak bang om kei ahi zongah, hih bang ciangin ei muhna pen ZRA Eastern Command, ZPCC bang thanem tuam kei dia kilamen napi-in tun supporter khawng khan a ciah khang inah pawl a tamzaw bang inah, ei hih pawlkhat in makai ut mana, gamdang khawng pan inah a control nop mana a phuan hi lele cih tawh i nasepna pen hong lawhcing semsem ahihna pen na koici muh a? Nang, nang i feel dan maw tawh? Nasepna tuni ciang, Pasian thupha tawh ci-in ah ZPCC, ZRA-EC cih pen 2021 pana kipan tawm zong hi khol loin, 2019 pana i Zomi International Conference tungtawnin ah hong diangkhia ci-in, a khat veina khawmpi neihna tungtawn panin ah sak le khang pana i zun mun tuam gam tuam panin ah kituah in ah i gam i lei zun khawm ding, puah khawm ding a khawmpi khat veina tungtang pana hong piangkhia thukimnate ahi zongin ah, i Zogam Charter mahmah ahi zongin, I ZPCC in ah tua khawmpi, Malaysia KL khawmpi thukimnate mah siksan in ah, a thute mah thupi a suah theih nadinga thutak thuman mah tawh i pai tantanna pen Pasian deihna zong hi cih kei mimal muhna hi. Lawhcinna hi leh a ZPCC, ZRA EC in kei theih ciangah kuamah zong gensia a, kuamah zong a bang ci ding ia, langpan cih zong om tuan lo in ah, ama i policy le ama i Zogam Charter tungtawn in ah Zogam a ding nasem hi lel in, fundraising tuamtuam a omte hangin ah ZPCC, ZRA EC in zong a ngah lo hi peuhmah lo. 2021, 22 a kipan i don ciang in ah 10 million project, 1 million project cih bang dan i neih hangin ah zong tua khit ah mite dai khipkhep in om laitakin ah ZPCC media tungtawn in ah minam le gam a ding in ah khanlawhna lianpi live i khahna tungtawnin mite zong hong diangkhia in ah sum le pai zong hong ngah in, tua tungtawn in ah ZNV khop panin ah zong sum zong kingah, tua khit ciang in ah sum le pai a khia teng lak ahi zongin ah, ZNV khop ah finance ahi zongin ah, tua bangin ah i sumte tungtawn in ah thuneih nopna om ciang in ah, en i tuni in ah i minam makaite, i minam galkapte in ah bangmah kilawhtak lo ci ni. Ahi zong haksatna kituak mahmah in ah, tua haksatnate pen gal le sate in hong simto, sum le pai kisam, hih lai mun ah ZPCC pawlpi sunga tanu tapate in ah a neihsate khen veuveu a, kidong diamdiam a, galkapte a ding, an nek tui dawn a ding, damlote a ding a kipan neih sunsun mah gam le minam a ding nasem khia, lak khia in ah, a leitangah a gamta nasemte a ding in ah i kenkhiatnate tungtawn in ah Pasian in ah na lianpi a sep nop ciangin ah a neu pan hong kisinsak hi cih pen ken kei mimal muhna hi. In ah i kim i pam ah hong nawk om zongin ah gam le minam a ding in ah a thuman thutak mah tawh na ding a na kalsuanna in ah gualzawhna lampi hong tun zaw hi. Tua ahih manin kei mimal muhna, hih ciang lawhcinna le hih ciang mite in ah, mate, i Zomi movement ah kei i Zomite a ding a i kalsuan zia tun zong a kithei, a thei sansan mi kibehlap. Tua ahih manin a thei lo zong tampi tak mah om lai ding. A theite in ah a thu a la hong thei toto. I Tedim khuapite a kipan, i Tonzang khuapite a kipan i gam i lei i it dan pen kembit ding, huai ding, it ding, puah ding, zun ding hi in ah, siasak ding le vuisak ding hi lo zaw in ah, ei a pen puah ding, zun ding, behlap ding hi in ei policy kalsuan zia. Tua tawh i gam i lei suahtak nading thu le la tawh ma kipang in, tua tungtawn in mapanna pawlkhatte in telsiam lo, ahih kei leh pawlkhatte in ah deih lo maw, ahih kei leh hawmthawh maw cih tawh langpanna tampi a om hangin ah, i pai bangin ah, na pai in ah, i tupnate mah, makaite tupna sawmnate mah a tangtun nadingin ah lungke lo in ah i kalsuan ciangin ah, Pasian in ah mipite thangah nading dinmun hong tun hi cih pen ken kei mimal in ah ka muhna a gen, hong gen nuam hi zaw ing ei. Pathian ei pupa kap, kei zong tua bangmah in ah mu ing ei. In i gensa mah bangin Tedim bang pen, Tedim la dinga hong hih kei uh, i ZRA Eastern Command a zanih zathum kima na leng phei in a langtang seh thum a seh khat khawng bekin uniform silh, a dang teng a mun tuamtuam pana deih taka a na nawt pheu tak cianga in amau a huh ding CB te bang zanih bang kuan ci-in tuate khawng a kileh kik cih bang. Hihte khempeuh pen ei makaih siamna cih zong hi tuan kei in ah, Pasian mahmah in hong zatna Zomite a dingin ah, tuni ciang kei bang zong ZRA Eastern Command, ZPCC ka supportna, tuni ciang Zomite sungah kampau awkaih kilamdang cih khawng mah kei bang tuni ciang ka gensiatna khat vei zong om nai lo. In ei kamphen kul lo teng pen kipumkhat a, Zogam galkapte ZRA Eastern Command ah phungvuh in ah, i vekin hih mun san ah a kembit zo ding Pasian thupha piak hi ngiat hi cih i gengen hi in ah, tuni ciang Topa ompihna, ka genzel mahmah Topa ompihna kingah tun Lamka en pak leng Sia Paute khawng bang, tun a beisa tuma kum nih kum thum lai a langpang mahmah, makai, amau sung ma makai, a tua ma pai in a dihtaka langpang in, tun zan diaka a tuate mah in ah Sia Pau tungah bangci dia thum cih khawng thu i zak tak ciangin ah, kuakua in ah, amau zong thanemna nei mah ahi zongin ah, Pasian ompihna khat ngah kiukiau in tua tungtawna pen kuakua a langpang zong a tawpna, amau kiang mah tung kik, thum kik cih bang, tuate i muh tak ciangin ah, Pasian mahmah in ah thukim, hong thukimpihna ahihna pen kitelsa mahmah in. In ah, nakpi takin lungdam ei, in tu tunga Pamang hong nusiatna hangin ah dah mahmah hang maw taw. In Pamang pen i gen mah bangin ah ZPCC in ah appointment a piak ngiat ahihna tawh kizui a kum tampi na hong sepnate hangin ah nuam mahmah hi hang. In a dah a kap u le nau, khua le tui, mipi a kuamah ciat huhpa Kha Siangtho in ah hong hehnem ngiat ta hen. In ah hih banga Pamangte danin, hia Pu Kim Tuangte dan ah a kician mi citak pen a tawm mahmah ahi kawmkal ah hih bang thu i tuak manin ah dah mahmah hi hang. In tua ahih man hihte hangin ah, hih bang i tuakna hangin ah Zomite kipumkhat semsem ding a, tua hih sisan luanna hangin ah Zomite kipumkhat a kuakua in ah hong khenkhen phial zongin ah kipumkhat semsem ding hang cih kei bang ka thungetna le ka upna ngiat hi ei maw. Amen. In nuam mahmah ing. Zogam galkapte tuni ciang Topan thupha hong pia in, tun khuakhat khit khuakhat ah va pai kawikawi cih i zak tak ciangin, Tonzang ah tu in ah tu le zanga bang cih a kikta cih i zak tak ciangin ah, i lungdam in ah Pasian mahmah in ah hong ompih ahihna hang pen tel sansan ing ei, tel semsem, lungdam ei le. U Pau Kap. Lungdam ei, kician mahmah ei, Sia Hau Mung na cih takin ah ZPCC a dinga nasem hi ta leh, ZRA Stand Committee a dinga minam galkapte ahi zongin ah, dena i muh mah bangin ah a sem mawkmawk zong hi khol lo. Itna veina tak tawh a sem taktakte uh ahih manin, i nasem taktak, minam le gam it taktak i cihte pen tuni in ah sem takpi a, a luang nangawn a na pia ngamte mi kician a nei i hih manin ah, hih sisan tawh i leisa, i gam i lei a dinga thu le late, Pu Moses Kim Tuang ahi zongin ah, i gam a dinga tu laitaka hong nusia Pamang ahi zongin ah, hihte pen hun khat ni ciangin ah manpha mahmah ding a, amaute nasepna tungtawnin ah amaute mah bangin ah mi kician, mi hangsan, Zomi sungah i kibehlap zawh semsem nading, minam le gam a it, minam le gam a vei, veina le pilna, cimna a nei Zomite Topa in ah hong behlap zawk semsem nading hi cih pen, kei mimal in ah, kei ka muhna le thalakna le thapiakna in ah nei ing ei. In ah tuni a hih banga thuhoih thumanphate hi ta leh, ZPCC nasepna tungtawnin ah gualzawhnate ahi zongin, hih bangin ah i gam i lei it nadinga na i sepkhopnate zongin mipite in ah tha kipia a, maipankhopnate tuni in ah gualzawhna kingah hi. Mailamah i Zogam Charter pen hong tangtung ding a, Zogam zingvai pen tuni in ah Zomite in ah i lungtup a nih veina pawipite zong hong tunglah lo ding hi, Zomi khawmpite. Tua ahih manin Zomi khawmpi khatvei i neihna tungtawna hong piangkhia thuphate hong lawhcin semsem nadingin ah thasan khawm ni. Tua ahih manin ah hih bangin ah haksatna i tuah ciangin ah lungkia lo a i kalsuan a, na i sep ciangin ah a sum a pai zong kisam ding, thu le la a van zong kisam ding, a zinsuk a zinto ding zong mi kisam ding. Thu le la thei lo a lah i vei hangin ah na kitung lo ding. A zum lam tawh ahi zongin ah, a thuneite tawh ahi zongin ah kizopna gui i neih kei le zong na khat peuhpeuh piang lo ding ahih manin, tuni in ah hih ZPCC pawlpi sungah nasem khempeuh hi ta leh, tanu tapate hi ta leh, Topa ni omna ciat ah thupha hong pia ding a, mipite ahi zongin ah sum le pai tawh mapangte, a share hi ta leh, comment hi ta leh, a star hi ta leh, a ZNV khop member a lutte ahi zongin ah, a tuamtuam pan a lutte ahi zongin ah, star, lucky star one te a leite ahi zongin ah, Topa in ah hong mawk suaksak lo ding hi cih pen a thakin ah kihanthawn ang. Tua ahih manin tuni in ah Pamang hong sihna tungtang a kipan ahi zongin ah, Sia Hau Mung hong gen mah bangin ah, aman a tawpna lamah paito ni in, thungetsakna ding ahi zongin, a diakin ah mate, i ZPCC pawlpi a ding hi ta leh, tanu tapate a ding ahi zongin ah, zum vai lai vaite, i gam i lei a ding ahi zongin ah, a gen nop om lai leh aman hong gen hen la, tua tungtawnin aman a tawpna thungetna mah tawh hong khup leh maw, a cial hi ang ei. Lungdam hang ei le. In zani statement khawng ah zong i sim mah bangin ah, bang le man a Zomite in ah, ei a support tate, a panpihte tun hong kisam sa mahmah ing. In tu laitak a tuamtuam, thautawi tuamtuam khawng i support nate ah, a support takpi mah hiam cih pen support tate in ah ngaihsut huai sa mahmah ing. Tua in, Zomite kipumkhat nading hi lo a, sipuai khawng tawh kipawlna a phuan cih khawng a tuamtuam, hihte hoihtak en a, supporter-te hoihtak ngaihsut huai sa ing. In, i gen zel mah bangin ah, ka gen theih mah bangin, hih bang i tuak tak ciangin ah, khasia hang, nasa hang, ZPCC min tawh, ZRA Eastern Command min tawh nasa hang, i khitui luang. Ahi zong a piangsa, piang khin ahih manin ah, kilakik thei nawn lo a, mailam un ah hih bang a pian nawn loh nadingin ah, ei mipi mimal a kuamah ciat tungah zong tavuan om hi. I support-nate hoihtakin ah ngaihsun in, i pilvang mahmah ding tua kisam sa ing ei. Thungetna nei ni le maw. Halleluiah, Topa lungdam ung Topa, tuni ciang ko i pilna siamna hang hi kei Topa, ZPCC, ZRA Eastern Command Topa, tuni ciang nong phungvuh manin ah Topa na min san kong phat uh hi. O Topa, Zomite i neihsa leitang Topa, a uk a kem dingin nong piak thupha, O Topa, ZRA Eastern Command Topa, tuni ciang nang mai-ah Topa kitangsamna sum le pai hi zong nek le dawn ding Topa, cidam ludamnate Topa nong piak manin na min san kong phat uh hi. Halleluiah Topa, mailam ah Topa mau cidam semsem in, tha khauh in ah Topa, o Topa, ka gimna dong uh Topa, Zomite leitang khempeuh control zo in, tua sungah Topa kote man thu nei a, ko le ko ki-ukna, pine dongah, gam khat dongah Topa, Zomite ka din dong uh Topa, lungke het loin mimal khat ciat in ah hangsan takin ah ka kalsuan zawh nading un ah Topa, nangmah ompihna kisam hi ung Topa. Bek tham un tu laitakin hih bangin ah ka kalsuan laitak ze-etnate ka tuak toto uh a, Pa Mang nusiatna hangin ah Topa, dah in ah kap in ka om uh hi Topa. Upa Kha Siangtho aw Topa, ko a dah a kap mimal khat ciat i khituite Topa nangman ong nulsak ngiat ta in. Hih bangin ah Topa sisan luanna hangin ah Zomite sung kipumkhatna hong hisak zong ngiat ta in. Khantohna in ah Topa hong hisak zong ngiat ta in. Halleluiah Topa lungdam ung ei Topa, tuni ciang haksatna om lo hi lo Topa, haksatna pan ah Topa nong ompih mah bangin, malam dongtak na kalsuannate Topa, nangmah hoihnate Topa tel semsem a, kipumkhat semsem in, ka khantoh semsem zawh nading Topa a lamdang in ah thupha hong pia in cin, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. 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 Zomi